Ama fino kuwa tega ya to, a ba to, bia to, a den den kal ben tem ka bani. A ba bin kam ba fan de kam mango. O ga, o tuo, bi kam mo ba to, insha Allah. Lawa Annabi sallallahu alaihi wasallam nan fa wan bilo yelgunu, wan lo tua, wan ba de ka, bi bogidi bi tiine, bi bogidi bi tiine. Asilamin ba o can gam tam jaminni. O cancangu gam li tam jaminni. من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. Annabi, yua n tuo o Tienu n bo, wani ke tie caano. Ku kua puo ko ba ko ese o Tienu n bo, wan tiene o caano ya ba o ca. وأكرموا ضيفكم ولو كان كافرا. Ba o ya tie gifen ni, maagu ko ti nia da kama mo le ko lan ya tie ku wani kan ba ba. Bo ya caano wani tie asilami ne, fini ya tie chrétien ma, wa le fini wani ta. Dama no tie ca ne to wani maagu ne, wani tie maagu kan pia wa hali wan ban ka tie o tie no. Allahu akbar. To, din te tumo gagidi. Ya te ya mo ni pia la biyari kuma gana de ya tuo o Tienu pa. O tuo ba ga. Bu boni ben. O yo kun ni mata. Ki kwam ni kisai. Rasul sallallahu alaihi wasallam lo jamaatu. O ja yen mo lo pua kam tini. Ba diri ya yogu ke tini ba go cancangu, yin songi ma Annabi sallallahu. Yi ta ya kam yen ŋanma. Kam duni po zunubu. Kam tieni po yi dan ja ku luga. I na tieni diegu ba tiene kam ñime bambali ne. Digi digi ya ke. I ñandi po i luoma. I ñandi po i luoma, ya luoma ki yedi ye, ke mo ca ba, o tie ba, dila ya gbali ba, panga le ba. Kan ba li ba le tie, li tie. Ile tini, yi ba, yin ba bilo ma, ni du, ni zunubu, mi go ba kuni ko le ba nanga fama. Laa yogunu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, o puati ba nanga ni, o ja ñani so, a ye caana, a ye ni te, wa ye le belo. To, yin songi ya nin tie ma. Ban cuo o bua bo yeni pua. Li sababu bi pia bila. Bu koro n bua bi bogidi. I bi feligi yeni o waalo, tona no. Ala bu ale me ñalo o jugu ya ni. Cua jua mi tie na ne, wa mi tie lo bua bo ye ma. Ko ya ha. Wan gadi jua ni. Wan te ju ki tie no o bali mu. A bila bangidi. A ya sugili na o bali, a ya sugili go o bali. Ile botin boni ya ni den po. A bila taala ne. La kuna nga no o fol ba o cuo daga. Wan te ju ga kuma no ba ma. O jamon pewu so. O koro waanu. Wani dada wani o jie wani lusan. Laa yogunu yo. O naa mo naa bani yaali tieni. O la ke bi tieni sa banka. Wani ñani diegu. I tua soa pe. Yali kuna. Wani yeni n daano o bado Tienu. A kuna ni pa maleka n baa caani ni. Kala Annabi go cua. A ba bidi kan del pa maleka. Min pon ba juna. Annabi kan cua ne. Min bidi n caano pan. Ma Annabi kun ko pani man. Wan ba ki kali deni be ko ko so. Ki pini, ki pini be so. Ke ba tuno. Wa no caano wa mo. La diri ye, la diri ye. Ke bu ye mo se yo bi pia fure. Bongo ka bi ye, ka bi je bi pe. O ata da ye. O mo san san ye ni. Ki sua bi la ko bi na di cuo, o mo cua wan cuni yen o. Wani kua mo, ko kua yedi no bene. A bi ye ra ku ko da yedi yo yeno. O kua diri ko a ye wa ti bi panta. O ne ti ye pi wa, subhanallah. N daano bado Tienu, ka bi ra na pa. Wani ta wa mo mo pia tuno tuna. Wa no caano. Wa ai bua kam ni ca baba. Wa yo cen ciamo kam bandi ka pa piati. Wa so ni bangwe. O caano mo la be ca mo, wa ya moko bano. Wallahi, wa Annabi cua kun. To, yin songi man, asilamu mu bua mle muton. Annabi Rasul sallallahu alaihi wasallam. Lan daano wan o ba ngaa kam sheni ge wan gaani bogidi shebidi. Ki tendi sahaba man kama pala man, kam kan wo ba ya ko pua ba songi man bile. Ko teni bi bangwe. I di bual, man ka din bai, ba ku din, fini ka ke fin da yena ya. Wa yi o di da to haya. Mo den po man ya mi yen nan di le na a bila. Wa yi na a bila na tingi. Allahu akbar. Wa yi na a bila na tingi, nan na ni di la, nan ka bi ge bebe. O ja kua yo caana, caana ka ya bila ña na tingi, o ya a bila di no, man ka kua dini. N tie ba man ka bi di no. Wan go yedi o mi le wan kua. O ja wan naa bani. Ja Annabi ya nin tien ku lo tien kel ke Jibril filibe ko jiri. Laa yogunu Annabi yedi o ja. Mola ya di kua na malin caana ka gadi o luan siri da ki yi na bila ya. Ke ban jua tinge. Ke fe caana wan wa ko ban taa len bi ca biyan nuwe. O bua ya ji o nu bu ban nan kane na. Wan ke o bila ŋa bi cambin tien ban bua ya. Lan o ja ku ye. A bila ña man na ke din wani basa. Annabi ye ña n taani ge. Bila ye ku o ne fini po, o ne fini po ban taani ya. Fini po ban taani ya. Ba diri sua, o bila go cua. Wan jaandi ti daano o bado o Tienu bandi, lala Annabi ti ke ba ya kan na a. Ba ba na po da bira balba. O Tienu yen min cua. N pia ya ta nga mu yedi ko min cua. Jaanda ku go dara nga mbandi. Diri o pua n ba ti o caano ŋa si. Wani ne ya biye. Bi yo caano no puan. Yua tu kuli bua ko o lielo tu. Lan wani o tie nunga. Ti ya yedi ya ba yua kuli ya fi o lielo ŋa si jale n pua. Ti ba diri sua ka ti ye mele ma yua kuli ko o lielo sugili. Ti ba Annabi mo ba caan ti, malaika mo ba caan ti, bi niba mo ba caan ti. Ala bi niba tini caan ti diegu ji. O ba no caanu nga. Bi o yo mun n den pia na, mola ti di na mo caanu de. O yo mun na pia o ne ya. Ile kila o na di bo n ba ja. Ba ya ba gua ne pen. O ba no ya ba man pia bo ma. Din ti puo bi bua caani caano, camba mo bua caana, a bila bua caana. Kan mo ca ya tuo ba ŋwan ya ko koli kam kore. To na wani ba ko ce ya. A bila ni dan nam ni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.